Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, doa dulu, ya. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Puji syukur kita aturkan kepada Allah, yang mana Allah Ta'ala masih memberikan kita badan sehat untuk bisa kita melakukan amal ibadah di atas dunia dan memberikan umur yang sampai saat ini masih kita gunakan untuk beribadah. Maka, untuk itu, mari kita selalu mengucapkan alhamdulillah. Mudah-mudahan dari awal itu diciptakan Allah sampai akhir nanti itu seperti baru diciptakan, seperti bayi yang baru lahir. Diciptakan itu indak badoso, diambiak Allah nanti tanpa doso. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam, marilah kita kirimkan salawat kepada pucuk pimpinan umat Islam sedunia, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana, kalau dak karano Nabi awak, mungkin kito dak tahu yang namonyo Islam. Mungkin dak tantu di kito yang namonyo Allah. Mungkin dak tantu di awak yang namonyo sumbayang. Mungkin kito dak tantu yang haram, dak tantu yang halal, mako seluruhnyo bacampur baur. Tapi sasudah Islam datang, dibawa dek Rasulullah, mako baru tahu awak nan ma nan halal, nan ma nan haram, nan ma nan disuruah, nan ma nan ditagah. Nah, sampai Nabi pun sampai bercucuran darah untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah. Untuk apo tu? Untuk tahu bahwasonyo yang patut disembah itu adalah Allah. Kalau di zaman jahiliyah, urang seluruhnyo sibuk manyembah berhala, sibuk dengan dunia masing-masing. Sia yang paling kuaik, itu yang menang. Hukum-hukum rimba, sia yang bagak, itu yang berkuasa. Nah, mako tibo Nabi, mako kito disamoan seluruhnyo. Baik, pada subuh kali ini, kito akan membahas, yaitu lima keutamaan bulan Rajab. Nah, kini bulan apo, Bang? Masuk kepada bulan Rajab. Maka kita berdoa di bulan Rajab, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان." Artinya, "Ya Allah, berkahilah umur kami di bulan Rajab dan Sa'ban, serta pertemukanlah kami sampai bulan Ramadan." Sudah Rajab, Sa'ban, sudah Sa'ban, masuk kepada bulan Ramadan. Kini kita membahas ado lima keutamaan di bulan Rajab. Nampaknyo gadang bana tu di bulan Rajab tu, yaitunyo dimuliakan Nabi awak. Apa tu? Isra dan Mi'raj. Bilo Isra dan Mi'raj tu? 27 Rajab. Baa kok sampai Nabi diisraan di bulan itu? Allah Ta'ala manciptakan bulan ado sabanyak 12 bulan. Tapi ado yang ampek diharamkan dek Allah Ta'ala. Yang diharamkan maksudnya ko, indak buliah batumpah darah pado bulan tu, indak buliah baparang, indak buliah maksiat, indak buliah yang lain-lain. Allah Ta'ala cuma khususkan ampek bulan ko, yaitu untuak mampabanyak ibadah. Ado bulan Muharram, Zulhijjah, Zulqa'dah, masuak ciek bulan Rajab. Di bulan Rajab ko Allah Ta'ala diuji, Nabi Muhammad, mauji lo, Allah Ta'ala mauji Nabi Muhammad dengan rusuah yang sangat katiko bulan Rajab tu. Ah, rusuah itu. Ka masuak bulan Rajab, istri Nabi maningga pado saat itu. Nah, urang yang paling disayanginyo maningga pado saat itu. Sebelumnyo, urang nan paling mambelanyo untuk managakkan agamo diambiak lo dek Allah katiko tu. Sia tu? Pamannyo Abu Thalib. Abu Thalib tu kalau di Makkah adalah urang yang paling disegani di Makkah. Ah, kini baliau bana, malah kato Abu Thalib, "Ambo iyo ndak amuah maikuik agamo engkau doh Muhammad. Tapi kalau ado yang maesek engkau, bulu engkau ni deseknyo, ah, tolong tantangannyo nyawo ambo sakali." Oh, di tu bana mambela Nabi Muhammad. Tapi kalau untuk bariman, untuk manyambah Allah, ayo lo bisa dek Nabi Muhammad. Ah, kini engkau lanjuikan dakwah engkau, ambo di balakang. Mako katiko Abu Thalib masih ado, urang dak talok manyingguang Nabi Muhammad, sia lah juo. Mako itu bana yang diambiak dek Allah Ta'ala, mako rusuah Nabi. Yang kaduo istri yang bana, istrinyo Khadijah, urang kayo gadang di Makkah. Mako urang dulu banyak urang-urang yang indak bapitih, yang indak bapokok, mako diagiah lah biaya dek Khadijah. Mako kalau urang lah maminjam pitih Khadijah, mako urang ndak talok, ndak talok bodoh. Sudah talok urang tu, maaf-maafan Nabi Muhammad tu. Kalau tu, urang mambaleh budi kapado Khadijah. Mako urang ndak talok si alah tu, mako Nabi Muhammad manyebarkan agamo mudah ai. Ha, ko disebarkan, disebarkan, disebarkan. Karano wakatu di Makkah tu urang lah banyak utang budi ka Khadijah. Mako, dak ado, masih ado panghalangan. Kini itu bana yang urang nan disegani itu, ha, yang mambaleh budi tantang itu yang diambiak dek Allah Taala. Kalau di awak, kalau gitu, baa kini. Kalau seperti awak ini, ha, maningga suami awak, maningga istri awak, dak rusuah awak dek inyo. Rusuah inyo, anak ditingga, sasudah tu kampuang kacau balau, banyak urang kapia. Mako, baa caro lai? Mako, Nabi sangaik rusuahnyo, pailah Nabi ka tampek mandihnyo, pailah ka tampek ikonyo. Mako, baa lai? Diparintahkanlah pado bulan Rajab, Malaikat Jibril dek Allah Taala, "Wahai Malaikat Jibril, kini pai engkau ka ateh dunia, cari di situ kekasih ambo namonyo Muhammad," ka ateh dunia tu. Kini Isra'annyo, Isra'annyo sudah tu Mi'rajannyo. Kato Allah Taala ka Jibril. Mako mancarilah, mancarilah Jibril. Katiko dicari, katiko dicari, indak basobok yang namonyo Nabi Muhammad. Nah, mako baliak Jibril, "Ya Allah Taala, baa Jibril? Ya Allah Taala, indak basobok di ambo doh Nabi Muhammad, di ma nyo kini?" Nah, kalau biasonyo, nyo kini sadang rusuah bana kini, karano bininyo baru maningga, kini tadima lalok. Nah, kato Allah Taala, "Kini cari sajo di ateh dunia tu, kalau ado cahayo mamantua sampai ka ateh langik, itu tu." Akhirnyo Nabi Muhammad lalok di tampek, apak, yo. Kalau lalok, mako Nabi Muhammad lalok, cahayo mukonyo sampai ka ateh langik. Kalau awak lalok, apo nan bacahayo? Ado nan bacahayo lalok? Lai kalau ado, anu apo? Nah, ditembaknyo apo bacahayo tu. Mako Nabi bacahayo, mako itu yang diingat Jibril. Mako katiko di bulan Rajab ko, mako diisrakanlah, Isra Nabi. Katiko Nabi tibo Jibril ka Nabi, Nabi indak lansuang manarimo doh. Baa tu? Kato Nabi, "Kalau Isra ko nyo untuak diri ambo, ndak usah Jibril." Kecek? Keceknyo Nabi. Tapi kalau Isra ko, lai untuak umaik ambo nyo, lai ka untuak umaik ambo dinyo nyo, bisa nolong-nolong inyo bisuak di akhirat. Ambo bagageh, ambo salatiah badan, sarusuah badan, ambo kaja tu. Langsuang dijawab, nan Jibril tadi manggali surah Allah Ta'ala nyo. Manjapuik Nabi nyo ado di kecek mah tu. Kecek itu surah Mi'raj itu turun umaiknyo mah. Mako nan Jibril tadi dia dak tahu. Iyo ambo dak lo tahu ambo batanyo lo ka Allah Ta'ala tadi, mamintak lo ka Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala, Nabi Muhammad keceknyo, kalau Isra Mi'raj ko kalau untuak inyo, nyo ado usah sajo lai. Tapi kalau untuak umaiknyo, untuak umaiknyo, baru nyo amuah. Baru ijazah Allah Ta'ala, iko untuak umaiknyo mah. Katiko mah umaiknyo tu, langsuang latiah, langsuang sadiah badan tadi, langsuang cegak sajo. Nah, soalnyo inilah, baik. Nah, mako di bulan Rajab tu adalah salah satu pahalo yang kadang-kadang. Mako di bulan Rajab tu pulo kito diwajibkan untuak solat limo wakatu. Nah, babaliak-baliak Nabi lah pai Isra Mi'raj, babaliak-baliak sampai Nabi babaliak sambilan kali baliak-baliak. Karano itu, baru tibo dari Allah Ta'ala, Allah Ta'ala manyuruah sumbayang bara 50 rakaat. Tahu, kalau di awak 50 rakaat sumbayang. 5 rakaat sajo sumbayang. Banyak tingga. Itu 50 rakaat sahari. Nah, 50 rakaat sahari berarti awak sumbayang. Ayo sumbayang jo karajo sahari. Ya, baru pamaisi buka sawah kan, baru pamanjang rumpuik, di dulu lah sampai lain. Mako, lain, katiko Nabi ka babaliak-baliak, langik partamo, langik katujuah, sampai ka Allah Ta'ala, mako kecek Musa, "Woi Nabi Muhammad, indak talok tu umaik kau tu 50 rakaat. Umaik kau tu ciek sumbayangnyo, sumbayang subuh tu ciek, indak juo karajonyo." Padahal urang lain tu, buek-buek tikar tu urang ladang banyak. Ciek disuruah Allah Ta'ala sumbayangnyo, indak jadi karajonyo. Iko umaik kau, alah pendek-pendek, alah umuanyo pendek-pendek. Dia lalu 50 rakaat sumbayangnyo. Anak kata kau dia tu. Disuruah baliak, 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 baliak. Mako, katiko babaliak, Allah Ta'ala cuma mangurangan limo, dikurangkan. Baliak Nabi kato, "Kurang limo." Baliak ka bawah, tibo Nabi Musa baliak. "Kurang limo kali limo dari 50 kurang limo, bara?" "45." Ah, kecek Musa, "45 tu sabaliak baliak jadi 50," katanya. Abah suruah baliak, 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 baliak. Sampai Nabi babaliak sambilan kali. Kalau sambilan kali, bara tibo lai? Limo kali. Ah, ado urang mangecek, nan indak sumbayang tu, itu babaliak sakali lai. Mako Nabi tu 10 kali. Ah, buliah keceknyo Nabi Musa. Bara tingga lai Muhammad? Tingga sumbayang tu limo rakaat lai nyo, Musa. Limo rakaat tu kan udah tak kaul tu di umaik kau tu. Apo nyo cieknyo? Ah, mintak liak ka Tuhan kau tu, mintak juo duo kali satahun. Nah, mako urang sumbayang bilangnyo duo kali satahun sumbayang rayo je kan. Ah, sumbayang Idul Adha sajo, Idul Fitri sajo. Ah, kalau nyo babaliak, inyo nyo babaliak kan ka Allah Ta'ala. Mako nyo sumbayang limo wakatu, dak ado urang, tapi nan sumbayang duo kali satahun juo dek nyo. Ah, nan diikutnyo kato Musa. Tapi Nabi Muhammad keceknyo, "Eh, lah malu ambo, yo Nabi Musa. Kalau ambo babaliak juo banyak dari 50, tingga limo rakaat, ambo mintak lo sakali lai. Ayo ambo nak taluk ambo, malu ambo ka Allah Ta'ala." Mako, baco tu lai. Mako, sia umaik ambo yang nak malakukan sumbayang yang limo wakatu ko, ayo dak dapek di ambo lai, tangguang di nyo ambo nyo lai. Dosonyo lai, dak bisa ambo apo lai. Nah, mako, yang limo wakatu ko samo pahalonyo jo 50 rakaat. Nah, mako di situ diwajibkan di bulan apo? Di bulan Rajab. Nah, mako kito di bulan Rajab, mako mari kito manambah ibadah, ibadah-ibadah awak. Sasudah tu bulan pertobatan. Nah, untuk bertobat. Mako, kalau kito banyak doso, mako Allah Ta'ala mangatokan, di bulan Rajab lah sagalo pahalo digandokan sampai nanti bulan penutupnyo, nanti bulan Ramadan. Mako, kito kalau puaso di bulan Rajab, mako tu pahalonyo Allah balipekkan. Nah, kito liek tu puaso di bulan Rajab. Nah, iya. Kalau kito puaso di bulan Rajab, kalau ibu-ibu, masonyo gadih, ah, mungkin puaso banyak tingga. Nah, batua lah bana, katiko lah punyo suami, lah punyo anak ciek, ah, amonyo ciek satahun, ciek satahun, ciek satahun. Mako puasonyo tadi, tu lah baleh dapek. Ah, bulan kini, alah tingga lo tu, sabulan tu awak 7 hari sajo. Bulan puaso bisuak, lupo lo manonyo. Anak batambuah, ringan batambuah. Mako, batumpuak jan sampai tingga puaso awak. Lai kito ganti puaso awak. Mako, mulai manggantinyo bilo? Asua di bulan Rajab, beko Saban, beko sampai Ramadan tu, dak ado waktu tu doh. Itulah puaso awak bana. Mako, jan sampai tingga. Ah, sudah tu, kalau ado anak gadih awak, ah, ingekan. Kalau anak gadih tu, kalau lah puaso, ndak di hari puaso tu, mako taraso barek. Kok di jan sampai tingga puaso awak. Sasudah tu lai, sudah tu di malam Rajab, iko doa yang mustajab. Mako di bulan Rajab tu, kito banyak-banyak mamintak kapado Allah. Mako salah satu tu, panjang umua ambo, ya Allah, sampai lo ambo baribadah ka bulan Saban, sampai beko ka bulan Ramadan. Kalau sampai di bulan Ramadan awak nanti, mako itu doso awak lah samo jo anak kenek baru lai, dak ado apo. Kalau kito baribadah dari mulai bulan Rajab, Saban, Ramadan, mako lah barasiah awak. Mako kalau urang, kalau lah bertaubat, berdoa di bulan Rajab, mako Allah Ta'ala malipat gandakan pahalanya. Nah, mako di bulan Rajab kito diminta untuk memperbanyak ibadah. Seluruhnya, baik ibadah sumbayang awak, ibadah sedekah awak, ibadah mangaji awak, ibadah kebaikan awak, mako dibuek di bulan ko seluruhnya. Jan sampai tingga awak. Lah, jadi itulah kemuliaan di bulan Rajab. Nah, insyaallah bisuak kalau lah ado waktu awak, kito buek lo di siko Isra Mi'raj, kito undang lo guru beko untuk sejarah Isra dan Mi'raj. Pado kito maleh di sumbayang, kan? Sumbayang limo wakatu tapi taraso barek. Nah, baapo ndak? Ado urang kecek, "Awak tu ko zuhur tangguang awak gabuang di ko jo asar." Kalau ndak barek nyo asar, ah, beko je lah awak gabuang samo magrib ko nyo. Tangguang awak, anu rasonyo. Ah, inyo je matur sumbayang je. Padahal Nabi lah payah, susah payah, kata Nabi, manjapuik di Allah Ta'ala, tapi inyo je matur sumbayang surang. Nah, mungkin untuk pagi ini itu yang bisa aku sampaikan. Kalau ada yang salah, mohon maaf. Aku sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.